Alakit pules Uisneno natuin In manekan, hit ta'euk anbi kanal YouTube YKB Uab Meto he nati atnen han knino. Nahun he nati atnen han, alakit onen. Hem te syukur terima kasih neu Ko Usi natuin Ho manekan, tabu i hai mimeseb nekan he nati mnen mani Ho han knino. Tuntun kai bi Ho Smana Knino talantia nabal-bal. Amin. Saudara-saudara, firman Tuhan kita dengar hari ini dengan perikop pertolongan Tuhan jauh lebih utama. Ama aina, olif tataf anbi manekan Yesus, han knino le' hit atnen in nakan nak: Manekan Uisneno es anfani ahunut neu hit monik. Mabiti anbi Kejadian naka' 32, in ela' 3 talantia 21. Ma hanba' neu kit mabiti anbi in ela' mese' le' in hanan nak: Mufetin kau na'ko na' Esau in niman, natuin au umtausan in. Kais-kaisa' in nem he nati namaet kau nok ale' in anah sin, nok ale' bife ma atoni. Ama aina, olif tataf anbi manekan Usi Yesus. Leka hit tatenab ma atloim he nati ta'euk tok atoni le' hit tamenab in nekan, hit fain on mansian, pasti hit tamtau. Hit amsa' ka tloim he nati ta'euk tokan, natuin hit tatenab tak leka hit ta'euk tokan, tuaf ai atoni le' hit tamenab in nekan, in mes nami lanan he nati anbalas in nekan le' namen. In mes anloim he nati nasusab kit, natuin hit tamenab in nekan. Anbi han knino le' hit atnen, hit tatenab ma tanaob anbi hit monik. Leka na' Yakob he nati na'euk nok na' Esau, in fanin mansian, in namtau. Natuin in natenab nak kais-kaisa' leka in na'euk nok na' Esau, le' pernah in nanaob in namenab na' Esau in nekan, na' Esau mes natenab he nati anbalas dendam. In natenab he nati nanaoba lais amle'ut neu in monin, natuin lasi le' in nanaoba es le' in namenab na' Esau in nekan. Es nane na' Esau an'onen neu Uisneno, na' Yakob an'onen neu Uisneno. Antoit Uisneno he nati kalu leko, leka in na'euk nok na' Esau, ale' kanan tenab menas le' nem na'ko na' Esau kais nanaob. Bi nane in toit Uisneno. Ma in totis, totis le' in nasaeba' he nati kalu leko, leka in na'euk nok na' Esau, na' Esau kais natenab lais amle'ut neu in monin, natuin in pernah namenab na' Esau in nekan. Ma es nane, ma on nane msa', leka in onen neu Uisneno, Uisneno annen in han totis. Uisneno msa' anbebaskan in na'ko tenab ma uab le' nem na'ko ale' kanan atoni, he nati na' Esau namenab ai anbalas lais menab nekaf le' nem na'ko in. Bi nane hit fain on mansian, leka hit ta'euk tok ale' kanan hit bian hit pino, le' pernah hit tamenab in nekan, kais ta'oel bo, natuin hit Uisneno in nek kit. Onen ma toit Uisneno he nati Uisneno es anfe kit lanan, ma Uisneno es nafetin kit na'ko ale' kanan lasi tenab nekaf le' nem na'ko hit bian. Onen he nati Uisneno nampon ma nsaok nain hit sanat sin. Nes ma nfin hit bian amsa', in anmui' tenab he nati nampon ma nsaok nani ale' kanan mo'et le' amle'ut le' nem na'ko hit neu in monin. Inam ne, im nai alakit kais ta'oleb nekak, natuin leka hit onen neu Uisneno, lasi saka le' hit ta'euk tokan, mes hit tapen tani in lanan. Antun, antun neu kit on le' nane. Ma alakit onen. Syukur, li'at, pules neu Ko Usi, natuin Ho han knino le' hai mnen, nanoina' kai he nati leka hai mloim he nati minaoba lais alekot mok hai bian, hai minaoba nok alekot, ma kais mimtausan lasi le' anfin ma nkon. Terima kasih Usi, hai m'onen neu Ko. Amin. Kais atnikan he nati at-like, subscribe, bo ma tbati neu ini ma hit bian sin.